လာရေ TikTok မှာ အေ ကလာမလာ ပြောပြီးကေ ပြီးယာ။ Hala suta ni ma suta tamara hela။ နီကေ ရခိုင်ပြည်မှာ နီကေ လှလှပပ နီ၊ ရခိုင်ပြည်မှာ နီကေ ရခိုင်ပြည်ကို စော်ကားတေ။ နင် အခု အသူ့ပြည်မှာ နီလဲ နင်။ အသူရို့ပြည်မှာ နီလဲ ဆိုကေ ငါရို့ပြည်နယ်မှာ နီစွာမလား။ အရာ ဇာမှာ နီဖို့လဲ။ အေချင့် ငါရို့ပြည် မဟုတ်ပါလား။ ဆိုင်မင်းတောင်းတာလေ စောပါနဲ့။ အေ ကုလားတိကို စကားချေလောက် စကားပြောလိုက်မယ်။ နင်တိ ရခိုင်ပြည်မှာ နီကေ အလှပ မနီချင်ကတ်လား ဟဲ့။ နင်တိ ပြည်တောင် စားဖို့ ဒေ။ ဦးနှောက် မရှိပါလား။ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ ငါရို့နိုင်ငံ ဖြစ်ပြီးကေ ငါရို့နိုင်ငံ အေချင့် ပြောလို့ မရပါလား။ ငါရို့မှာ မွီးစွာ မဟုတ်ပါလား။ အရီးက အခု TikTok မှာ လာပြီးကေ ဇာဇာ ပြောလဲ။ အရီး တစ်ခုချေ စဉ်းစားလို့ ပြောလိုက်ပါလား။ လာရေ TikTok မှာ အေ ကလာမလာ ပြောပြီးကေ ပြီးယာ။ အေပိုင် မကောင်းနေ။ ဇာလဲ နင်တိ လုံးစော။ အေး အလိုမရှိ။ နင့်ဖင် အော်ကေ ပါလား။ နင် အလိုမရှိလို့ ရခိုင်ပြည်မှာ နီကေ ရခိုင်ပြည်ကို စော်ကားတေ။ နင် အခု အသူ့ပြည်မှာ နီလဲ။ နင် ပြည်ထောင်စု ဆောင်ရလား။ အရီးမှာ နီကောင်းလား မသိက။ အရီးမှာ နီမကောင်းလို့လဲ။ TikTok မှာ လာပြီးကေ အလကား အော်နီစွာ။ ဇာပြောလဲ ခေါ်က မသိ။ လူမျိုးကို စော်ကားကေ ကောင်းပါလား။ အရီး အရာ ကျွန်တော်ရို့ လူမျိုးတိက ငါရို့ လူမျိုးတိက ပြည်ထဲမှာ အော်နီစွာ။ အရီးက အခု TikTok မှာ လာပြီးကေ အော်နီစွာ။ ဇာဖြစ်လို့ အော်နီစွာလဲ TikTok မှာ လာပြီးကေ။ အရီး ဇာပြောစွာလဲ။ တစ်ခုချေ ကြားက မနေ။ နင့်ဖင်မှာ ပြည်တောင် မပိုဒေ။ အီးလို့ ရှိနီ၊ အလှပ အီးလို့ မနီကတ်ရာ။ နင်တိ ပြည်ပအကူ ပစ္စည်းတိ တောင်ယာ ဆောင်တောက်ကြီး လာလို့ လုပ်ဖို့ မစဉ်းစားကေ့ ရခိုင်ပြည်မှာ။ ကျွန်တော်ရို့ မွီးစွာက ဇာမှာလဲ။ အာရကန်ဒေသမှာ၊ အာရကန်ပြည်နယ်မှာ။ ယင်းကေ ကျွန်တော်ရို့ ယင်းမှာ မအော်ကေ အရာ အော်ဖို့ ဇာမှာပါလဲ။ TikTok မှာ လာပြီးကေ YouTube channel မှာ လာပြီးကေ အော်ဖို့ပါလား။ တစ်ခုချေ ပြောလိုက်ပါနေ။ အရီး လိုင်းမှာ ရှိကေ အေ video ရကေလည်း တစ်ခုချေ ဖြေလိုက်ပါနေ။ နင့်ဖင်မှာ ပြည်တောင် မပိုဒေ။ အီးလို့ ရှိနီ၊ အလှပ အီးလို့ မနီကတ်ရာ။ အလှပ အီးလို့ ဇာပိုင် နီစွာပါလား။ အရီး တစ်ခုချေ သင်ပီးလိုက်ပါနေ။ ဇာပိုင် နီစွာလား အလှပချေ။ အရာ ပြောကေလည်း ကောင်း၊ အများကြီး မပြောချင်၊ ပြောကေ စကားတိ များလားဖို့ယာ။ အရီးရို့မှာ ကျွန်တော်ရို့ကို သုံးစားချင်ပါလား။ သုံးစားချင်ကေ ပြောလိုက်ပါနေ။ လူမျိုးကိုလည်း သုံးစားကေ မကောင်း။ သုံးစားချင်လား။ နင်တိ ပြည်ပအကူ ပစ္စည်းတိ တောင်ယာ ဆောင်တောက်ကြီး လာလို့ လုပ်၊ နင်တိ အလိုမရှိ နော်။ အရာ AA အလိုမရှိ ဇာဖြစ်လို့ ပြောစွာတိပါလား။ ငါရို့ကို သုံးလို့ စားနီစွာ၊ ပြန်လို့ အလိုမရှိလို့ ပြောစွာ။ ယင်းကေ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား အရီး။ အရီး တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်လိုက်။ AA နဲ့ မြန်မာအစိုးရနဲ့ တိုက်ပွဲဖြစ်ကေလည်း အေချင့် အကြားမှာ ဒုက္ခရောက်စွာ အသူရို့ လူမျိုးလဲ။ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး။ ဇာဖြစ်လို့ပါလဲ။ ဒဏ်ရာရစွာ အသူရို့ လူမျိုးလဲ။ ငါရို့လူမျိုး။ တိုက်ပွဲလုပ်စွာ AA နဲ့ မြန်မာအစိုးရနဲ့၊ အရာ အကြားမှာ ဒဏ်ရာရစွာ အသူရို့လဲ။ ငါရို့လူမျိုး။ ဇာဖြစ်လို့ပါလဲ။ ငါရို့ပြည် ဖြစ်ပြီးကေလည်း ငါရို့ပြည် အေချင့် ပြောလို့ မရပါလား။ မြန်မာနိုင်ငံ ငါရို့နိုင်ငံ မဟုတ်ပါလား။ ငါရို့ပြည် မဟုတ်ပါလား။ ငါရို့ အပြင်က ကူးပြီးကေ အခြားနိုင်ငံက ကူးပြီးကေ လာစွာပါလား။ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ငါရို့ အေမှာ မွီးစွာ မဟုတ်ပါလား။ အရီး အေချင့် ပြောကေ စဉ်းစားလို့ ပြောပါလား။ ဂေါင်းထဲမှာ တစ်ခုလည်း မရှိပါလား အရီးရို့မှာ။ အရီးရို့မှာ ဂေါင်းထဲမှာ ဦးနှောက် မရှိပါလား။ ဦးနှောက် မရှိပါလား။ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ ငါရို့နိုင်ငံ ဖြစ်ပြီးကေ ငါရို့နိုင်ငံ အေချင့် ပြောလို့ မရပါလား။ ငါရို့မှာ မွီးစွာ မဟုတ်ပါလား။ အရီးက အခု TikTok မှာ လာပြီးကေ ဇာဇာ ပြောလဲ။ အရီး တစ်ခုချေ စဉ်းစားလို့ ပြောလိုက်ပါလား။ လာရေ TikTok မှာ အေ ကလာမလာ ပြောပြီးကေ ပြီးယာ။ အေပိုင် မကောင်းနေ။